Tâm rnê lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, du ôi ueh maak. Brah Ndu Kôranh Brah mât mơh chiă uănh he. Ôi a, he lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah hôn ngên. Kô̆ mbah lah ueh âk ma lĕ rngôch oh nô ruh may kônh va, mpôl băl phung chroh he tâm nau rŏng Kôranh Brah Yêsu Krist. Lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, ôi a. Kơ mĭn ăp nơm he hŏ tăng jêh nau lư n'găr tât tâm lam bri neh, nau nuh năm ŭt srê, nau tâm lơh, nau ji ngot, nau ŭnh sa, nau dak lip, nau rlâm neh. Tâm nây lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, ôi a, he tâm gôp ndrel tâm nau Kôranh Brah Yêsu păng nkah nti ntăm ma ăp nơm he, dơi rđâng, dơi nâp, rjăp tâm nau chroh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Pô ri ôi a, he tâm gôp ndrel, nti ndrel tâm nau Brah Ndu ngơi, tâm Y Yôhan nkô̆ 14 trong 27. Tơlah he geh ndrôm samƀŭt nau Brah Ndu ngơi, he uănh nôi ndrel. He du ai răk tâm nau Brah Ndu ngơi tâm Yôhan nkô̆ 14 trong 27. Gâp lơi nau đăp mpăn ma khân may, nau đăp mpăn gâp nơm ăn ma khân may. Gâp ăn ma khân may mâu geh kơt neh ntu ăn ôh, lơi dâng ăn nuih n'hâm khân may klach. Pô ri tâm nây lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, ôi a, he nti ndrel tâm nau Brah Ndu ngơi, jêng bôk nau he nti lơi klach. Tal ngoai nơh jêng lĕ ntil nau nhhu grĭt grap tâm nau rêh he rnôk aơ, tâm nau gŭ rêh, tâm neh ntu aơ, âk ngăn nau he klach, he rvê, nau rŭng răng, ôh ah, ji tưp, ŭnh sa, krah, sa mbo, sa ba, dak njŭm tâm pot đah dak boh, rlâm neh, sŏt dak, lư n'găr âk nau jêr tât nau rêh ni tâm lam neh ntu a. Moh nau yor ma kon bunuyh klach oh nô ruh may kônh va? He uănh tâm Nau Ntơm nkô̆ 3 trong 10, bu klô nây lah: Gâp tăng nteh may tâm đang trao, jêh ri gâp klach yorlah gâp gŭ rêh rhôk, pô ri yơh gâp krap. Ơ oh nô ruh may kônh va, mâu di gŭ rhôk ôh, lah chô che Ađam mâu tông bâr Brah Ndu Kôranh Brah, pô ri păng roh nau Brah Ndu chiă uănh king n'gang păng. Brah Ndu jao ma păng, he uănh tâm Nau Ntơm nkô̆ 2 trong 15, uănh treng lĕ mpô mpa tâm gar trao Êđen. Bi lah he saơ Kôranh Brah mprơh păng ta gar trao Êđen, yorlah păng mâu tông Brah Ndu Kôranh Brah. Ađam păng geh nau tih mâu tông nau vay Brah Ndu, yor ri yơh ndrel nau klach tât ma phung kon sau he aƀaơ. Pô ri lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, tă bơh nau nti a tâm Y Yôhan nkô̆ 14 trong 27, lơi klach. Lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, he mân dơi he klach? Yorlah he geh nơm têh lơn. Mbu nơm têh lơn? Tal ngoai nơh ăn he dơn gĭt nơm rhăk njêng trôk neh ntu mpô mpa, he uănh tâm Nau Ntơm nkô̆ 1 trong 1. Ntơm saơm Brah Ndu rhăk njêng trôk jêh ri neh ntu. Saơ tâm Nau Ntơm nkô̆ 1 trong 28, tâm ban lĕ păng jao he chiă uănh. Nau Ntơm nkô̆ 1 trong 26 tât trong 27 nơh jêng păng njêng he kon bunuyh nâm rup păng nơm. Jêh lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah đŏng, he saơ tâm Yôhan nkô̆ 3 trong 16 nơh, păng rŏng kon bunuyh. Brah Ndu rŏng ma kon bunuyh hôn ngên, tât păng ăn kon dul păng nơm, gay mbu nơm chroh ma kon păng nây mâu geh nau rai yot ôh, bi lah geh nau rêh n'ho ro. Lah đŏng he uănh tâm Yôhan du rơh nkô̆ 4 trong 18: Nau klach mâu gŭ ôh tâm nau rŏng, bi lah nau rŏng rah vah mprơh lơi nau klach, yorlah nau klach mĭn ma nau tâm rmal, jêh ri mbu nơm klach mâu jêng rah vah ôh tâm nau rŏng. Pô ri ăp bunuyh he vay rvê, vay mĭn, vay uh ah âk ntil. Pô ri Kôranh Brah Yêsu păng ntăm nkah ma phung oh mon păng tâm Mathiơ nkô̆ 6 trong 26: Uănh hom ma phung sĭm tâm trôk, khân păng mâu mâp tăm, mâu lĕ khân păng mâp rek, mâu lĕ khân păng bun prăp tâm jay, bi lah mbơ̆ khân may tâm trôk siăm khân păng. Di lĕ khân may khlay lơn ma phung sĭm. Pô nây he saơ nau Brah Ndu Kôranh Brah ntăm nti ma ăp nơm he, tăp năng he rvê nau ôh ah, nau jêr tât, nau rŭng răng, nau rngot rvê, nau djơh mhĭk tâm neh ntu a. Ngăn he kon bunuyh mâu dơi ƀư ôh, bi lah Brah Ndu Kôranh Brah nơm dơi ƀư, dơi king, dơi n'gang tâm lĕ nau tât nây, oh nô ruh may kônh va. Tal bar đŏng lah he gĭt ngăn Brah Ndu he mâu geh klach. Mâm nau nê, he uănh tâm Yôhan du rơh nkô̆ 4 trong 4. He gĭt Brah Ndu Kôranh Brah he jêng nơm Brah rhăk njêng trôk neh ntu mpô mpa, nơm rhăk njêng he kon bunuyh, nơm mât mơh chiă uănh neh ntu a tâm kalơ trôk, tâm nau rêh, tâm nglay săk, tâm nau rêh huêng tâm ban lĕ. Lah đŏng he lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah tâm Mathiơ nkô̆ 10 trong 28. Lơi klach ôh ma nơm dơi nkhât săk jăn, ƀiălah mâu dơi nkhât huêng. Ƀiălah ăn khân may klach ma nơm dơi nkhât huêng, jêh ri săk jăn tâm ndrung ŭnh. Nây he klach oh nô. Tâm nây lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah he saơ tâm Markôs nkô̆ 5. Brah mhĭk lăp, dôl mông păng gŭ tâm môch, păng nter lŭng ăp nar, bu kât păng ma rse rvăk, nau dăng hê lah păng tât klah rse rvăk. Trong 6 tâm Markôs nkô̆ 5 a. Păng saơ, mbu păng saơ? Păng saơ Brah Yêsu. Păng ran, păng kŭnh mbah. Brah mhĭk he saơ păng luh du tă bơh bunuyh brŭt nây, păng lăp tâm sŭr, tâm 2000 mlâm sŭr he saơ. Krêt măt ngăn oh nô ruh may kônh va. Lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, Brah Ndu Kôranh Brah geh nau brah nau dơi, Yêsu păng hŏ tâm mpơl jêh. He uănh tâm Mathiơ nkô̆ 8 trong 27. He saơ nau dơi Kôranh Brah Yêsu. Dôl nĕ oh mon khân păng rdja tâm nau chroh, jê̆ lê̆ tâm nau chroh, nau nsing nau ma Brah Ndu Kôranh Brah. Pô nây yơh, bunuyh he geh nau vay klach. He saơ lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, Kôranh Brah dơi buay phŭt sial gay ƀư tâm mbên nau brah nau dơi Kôranh Brah Yêsu. He saơ Brah Yêsu păng geh nau dơi đah nau khât tâm pe nar dơm gŭ tâm môch. He uănh tâm Nau Tâm Mpơl nkô̆ 1 trong 18: Jêh ri nơm rêh, gâp hŏ khât, jêh ri aƀaơ gâp rêh n'ho ro, gâp iut khuă nau khât jêh ri ƀon phung khât. Yêsu Kôranh Brah he geh nau brah, geh nau dơi. Ăn he kah gĭt nau Brah Ndu ton. Tâm Nau Ntơm nkô̆ 15 trong 1: Jêh nau nây Yêhôva ngơi ma Y-Abram tâm nau tâm saơ: Lơi klach ôh, ơ Y-Abram. Gâp jêng khêl may, jêh ri nau nkhôm may têh ngăn. Nau Ngluh nkô̆ 14 trong 13 tât trong 14 tâm ban. Y-Môis lah ma phung ƀon lan păng: Lơi klach ôh, gŭ nâp jêh ri kâp uănh nau Yêhôva tâm rklaih mra ăn ma khân may nar aơ, yorlah phung Êjip khân may saơ nar aơ, khân may mâu hôm mra saơ đŏng ôh. Yêhôva mra tâm lơh ăn ma khân may, jêh ri ăn khân may knŏng gŭ đăp mpăn. Lah ueh ma Kôranh Brah. Yêsu Kôranh Brah păng ton, ê lor păng hao sĭt ta kalơ trôk. Tâm Mathiơ nkô̆ 28 trong 20: Jêh ri aơ gâp ăt hôm gŭ ndrel ma khân may ƀaƀơ tât nar lôch. Tal pe đŏng he ăn gĭt mbên nau đăp mpăn Brah Ndu Kôranh Brah gŭ ndrel ma he. Tâm ndrôm sŭt Rôm nkô̆ 1 trong 7: Njuăl ma lĕ rngôch phung Brah Ndu rŏng tâm ƀon Rôm, phung Brah Ndu kuăl jêh, ăn jêng phung kloh ueh, ăn khân may geh nau yô̆ jêh ri nau đăp mpăn ta Brah Ndu, Mbơ̆ he jêh ri Yêsu Krist Kôranh Brah he. Y-Yôhan nkô̆ 16 trong 33: Gâp lah nau aơ ma khân may, gay ma khân may geh nau đăp mpăn tâm gâp, tâm neh ntu khân may geh nau rêh ni, ƀiălah khân may gŭ maak răm hŏm, gâp hŏ dơi jêh đah neh ntu. Yêsu Krist Kôranh Brah he hŏ dơi jêh đah neh ntu, oh nô ruh may kônh va. Tâm Philip nkô̆ 1 trong 21, ueh lơn he saơ tâm nau khât he saơ. Lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, yorlah Yêsu Kôranh Brah jêng nau rêh ma he. Tâm Pêtrôs du rơh nkô̆ 5 trong 7: Ăn khân may jao ma păng lĕ rngôch nau rngot klâng khân may, yorlah păng nơm mât mơh khân may. Kôranh Brah he mro mât mơh, oh nô. Tâm năng he rŭng răng, tâm nau he uh ah. Pô nây đŏng he saơ kôranh nơm nti Y-Pôl păng nchih njuăl nkah, păng bônh leng ma ngih Brah he tâm Philip. He uănh tâm Philip nkô̆ 4 trong 6 trong 7: Lơi ta khân may rngot rui ma du ntil ndơ ôh, ƀiălah tâm lĕ ndơ ma nau mbơh sơm, nau vơh vơl, jêh ri nau tâm rnê, tâm mpơl hŏm nau khân may dăn ma Brah Ndu, jêh ri nau đăp mpăn Brah Ndu rlau lơn ma lĕ rngôch nau blau mĭn mra chiă uănh nuih n'hâm, jêh ri nau mĭn khân may tâm Yêsu Krist. Pô ri tâm nây lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah hô ngăn, oh nô. Pô ri aƀaơ iăt prăp ƀư tĭng nau Brah Ndu, nau Brah Ndu ngơi. He nsing jêh ri tông mâu hôm geh trong êng ôh, ăn he nsing jêh ri tông. Tơlah he geh tâm Nau Mprơ mrô 70, ăn he nsing jêh ri tông ma Brah Ndu Kôranh Brah. Tâm Nau Mprơ mrô 23: Săr Kôranh Brah jêng rmăk gâp, gâp mâu hôm pưt mbah. Tâm trong 4 lah: Nđâp tơlah gâp hăn tâm bri brŏng krŏng bâl, gâp mâu hôm klach du ntil nau mhĭk ôh. Yorlah May gŭ ndrel ma gâp, May rgong gâp ma mâng jra, n'gang gâp ma mâng knuăk. Jêh tâm nây lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Tâm Nau Mprơ mrô 375. Tâm Nau Mprơ đăp mpăn. Tơlah he geh ndrôm sŭt Nau Mprơ, he pơk ndrel tâm Nau Mprơ mrô 375. Bôk Nau Mprơ jêng đăp mpăn. He mbah ndrel. Dăn ƀon kon tâm ƀang ti mbư, grom râu kon tâm kuih huêng Brah nau dơi. Nđâp phŭn sial krit kir, vănh blung dăch nchuêng, dăn Kôranh Brah têk ndring, rgăn nau rlong uănh. Ơ Kôranh Brah chrêk rma, Brah ma lĕ rngôch Brah. Kon mro đăp mpăn, yor Kôranh Brah gŭ ndrel. Lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah ăn he gŭ nau đăp mpăn, ƀiălah âk ntil nau rŭng răng, nau uh ah, nau jêr tât. Jêh lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, Yêsu Kôranh Brah he hŏ dơi jêh. Pô ri đŏng, he plơ̆ tay tâm trong tơm, he ŭch nti tâm Yôhan nkô̆ 14 trong 27: Gâp lơi nau đăp mpăn ma khân may. Nau đăp mpăn gâp nơm ăn ma khân may. Gâp ăn ma khân may mâu geh kơt neh ntu ăn ôh. Lơi dâng ăn nuih n'hâm khân may klach. Mâm nau mra tât tâm nar panăp a ta. Ƀiălah lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, Kôranh Brah he hăn lor jêh. Kôranh Brah gĭt dâng lĕ jêh, ăn he gŭ nâp rjăp tâm lĕ nau tât. Amen.